In amigoech je'el tu'ux ka xi'ikeche'. Lupe juntúul chan xch'úupal jach mantats' ki'imak u yóol. Le meetike' Jaime sáansamal ku bin báaxal túun yéetel. Bey tuláakal k'iino'obo'. Ba'ale' jump'éel k'iine' u papá Jaime tu ya'alaj yaan u yantal u bino'ob yantal ti' u yaanal kaaj. Tumen, hijo, a nojochkiike' túun k'a'ana'antal u xook. Ts'o'oke' te' ich u kaajalo'obo' mina'an u najil le xook tu'ux k'a'abéet u bino'. Chan Jaime ka tu yu'ube' jach yajchaj tu yóol tumen tu tukulte' mix bik'in u ka'a ilik u amiga Lupe. Leti' túune' bin u xíimbalte u amigae' ka tu tsikbaltaj ti'. Lupe xane' tu yaj óoltaj, ba'ale' tu ya'ale': In amigoech je'en tu'ux ka xi'ikeche'. Ku binbal k'iine' Jaime bin tu yaanal kaaj. Ka j chúune' istikyaj tu yilaj tumen jela'an le kuxtal te'elo'. Bey xan yanchaj u jeel u amigos. Ka más nojochchaj chan Jaime yanchaj u yokol prepa. Tu yaanal k'iin u xooke' ka j k'uche' mix máak u k'ajóol ka'achil. Ba'ale' tu yorail le jaanlo' tu yilaj juntúul xch'úupal bey u k'ajóole'. Leti'e' náats' u t'ane'. Jáak' u yóol ka tu yilaj u amiga Lupe. Jach ki'imakchaj u yóolo' yéetel k'a'aj ti'obe': In amigoech je'el tu'ux ka xi'ikeche'.